Waama diggoona beetote shuchchati no aade dabbechina'ot Kafi televizhinochi and gooro beda haanena'on yechaa giddeton haanena'on giddiyon atto shina tookkiya gemmo ta Saamu'eel Qoccittaane. Haanena waanno beshemmona haduri 12nne kime showe tiqqe phiroon kompiuteroona daammemmi doyechina'o kompiuteroon irtaallo boono gaachemmoch Boongi Yuniversiti harchiyoon immo kotite. Ebi harchiyoon indittinoona Boongi katemooche Bishaw Wolde Yohaannisi, Giraazmaach Phaawuloosi, Miliniyeemoona Geedaam guttinne daqqe doye kexooche phiroon daammemmi 811 doyechina'o daammi beetete. Boongi Yuniversiti Akaadaamike Mooshena'ochi Daayirektereeno Dokter Yaareed Ayyaal gettitoommon, harchiyo doyechina'on boono qelloona gibenoon kuphiyo beshata boono shalligoon phirooch baach tuniyoch gaaccihe itone. Ebi harchiyo gutte shabaattoch yageemmo tunoon Yuniversitichi ibaare he'ooche danete getona. Kichito Qaabe Raadiyona Televizhiine Koco Boongi gatte FM one. Paartichi naayina'o sheeroona bo'eena'on digenoona shuunooch boono heechiyemmoch konjo immi shuune beto tunoon Catti dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kexo archite. Koore kexo Biltsiginne Paartichi pirogiraamena'ona qeejje bo'eena'on ebommono naayina'ochi kociye hinnena'on beeggimmona naayina'o tunet doye qoppechina'och harchiyoon immite. Haano dubbiye taate danee mooshooche danetone, Tsiyoon Taaddel giddiyeemmine. Catti dubbiye taate inde ceekkeechinoona Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno Doono Katama Keffiyale biriitoommon Paarti qeejje sheeroona bo'oon shagge moshtuniyo ebommono tatetona shuunooch heechiyo showee dicoch qaawammo tunoon biriitone. Biltsiginne Paarti guttinne guude injo kuphe paartinneche kaattoon kuphi dabbiyoona Paartichi shuune kocoon ebommono yaabe guudooch naayina'ona yaabechochi digene yechiyoona goore wochoon digennitona bii qoode henon kechem naayina'on becho qaawammo tunoon arichitone. Doono Ketem daakkoona dojjechina'o doye kechi yaabechina'ona supervaayzere naayina'o kechi ashoona ibaare daqqoona showee guudooch gaaccim shalligoon yeshoona beet kitaamitooche beshe daqqooch shagoch goore daqqoona qoppeebe showee dicoch boono qoode henon kechemmina'o tunoon shalligichiteete. Paartichi pirogiraamoona sheeroona bo'ee shuunooch kuphe shuriyoona shuuniyemmoch dabboona gawaato qaawammo tunoon arichitone. Paartichi yamo gawaatiyemmona ubbin qoodiito tunemmoch konjo icheta shuuniyemmona ichet hullittinoon ubbiyona ibaariyoona shuuno qaawammo tunoon shalligichitone. Harchiyoon immis dubbiye Biltsiginne Paarti koce gatte wulleeno Doono Akililu Alamayi bo qoodoona kuphe showee qeejjoonneechoch kuphe paarti hallo qaawammo tunoon malletechi Paartichi sheere bo'oon hallo ebiye af gawaate gooroch bekket irteena'on biishoch gaaccim harchiyo tunoon biriitone. Ciirocha harchiyoch qannissane doobbe qimmona yaatiyoon qoodiyechina'o aane tiit echena'och wochoona biriyo icheta xoobo tooccite. Diiddaarona koce iboono gochit 15 hektaare uruze yeyoche 500 kuntaaloy dambaa tunem yeyoon danoch yami shuune betina'o tunoon Dech dubbiye Baaxxiri Xugge gochi qeechina'o gettitete. Dubbiye qeejjo bi qoodona goye gattoon goorecho tuniyoona maccoon gaachecho tuniyoch konjo immi shuune bi beemmono archite. Daakke Sheqqo beete. No ibbaatit gochi qeechina'o 150 tune kociyoona 15 hektaare showoch bobboon gaachoona uruze yeyoon gochitina'o tunoon biriitete. Bellan ciiche beeti goyo illa beeto woyeessi gette beeti limaate budinoch. Ingidi taato kaanaalo miniche ganabbay ibigetna mesne kaanaalona qaawe teephe goyoona yeshita inis gocheet goyone beeto, eb uruzo beeto getone. Ebin no goyoba la macco giishoche oogo beddana beeton kiche dego geddi getena. Ebichene xugge waaxo beete, bari bare moyna osh magge tiijjo beete, ebi oshin tiijji beetena. Shuunete, shuune igetena, aroche, eb xugguwamo waacheto gubbotta, taato dejji tiraakterona, ebin goche igetena, antanachi, eb ciichemmi daqqochi, la giishechona no bariti boote gamino 40 hektaarone no barito, arochena andi bari bare yarona shaffaneto, anechina ebi uruzo baach 15 hektaaron andi mesne kaanaalona, qaawe goyona yesheta getone qaawoch, ebi aaf goche ariyanone. Gochi qeechina'o kicoona ebi budoche 500 dambe kuntaale uruze yeyoon danoch yamitina'o tunoon gettichi, kitaamitoch beshbeshe bekke beet diggittinoona teppe umirtena'o biichemmoch echetete. Dubbiye goyo shaaho kitaamite quyoona ibaariye shuune koore kechi ille wulleenona kubboona shaahe quye gatte wulleeno Doono Qoccito Woldi dubbiye daqqoona qaawe yarimmona 40 hektaaroy dambe barbare shaahech maayoon goyoch yamitina'o tunoon gettichi ebicheno ikko tunet uruzoon yeyoch konjo ima shuune beyagito tunoon biriitone. Dubbiye daqqona qaawe goyo woye mesne shuunona konjom no yamit yame raggoche ikko uruzoon gochammo none getonone. Ebich indittinona hinich mesnooni inno shuunimmona, batte battinich gattona qannit mesne gimbaato beete. Eb gimbaaton tumatuni ana, dubbiye daqqona 353.5 hektaare goyon gocha manone, mesnona gocha manone yama ana. Ebicha indittinona 40 hektaaron kejje daqqona shuunon no katto immetoche, hini qolla gette beet woye barahe akkababone. Ebi barahe akkababoch indittinona doyeto yemach uruzoon masnona no shuunemmo gaata gawa ana 40 hektaaron yamiton. Ebino daachecho tuniyoch 150 gochi qeechina'on ibaariyona 15 hektaaroy dambe showon uruze yeyona qeritina'o tunoono Doono Qocciti malletetone. Dubbiye goyo shaaho kitaamite quyoona ibaariye shuune koore kechi wulleeno Doono Wondimu Woldi bo qoodoona dubbiye daqqona hagoor natoch 350 hektaaroy dambe showon qaawe yarimmona qeroch yamon yesha shuune beeto tunoon tiijjichi ebicheno Baaxxer Xuggoch uruzoona shaahe yeyena'o ummi beetina'o tunoon biriitone. Adur 350 hektaare dambe qaawe mesne goyon yamaqqa areno yamit raggocheno ikko illa bare dubbiyocho doyano, nochi dubbiyocho intune gaata yoyoba bichi yarmon quyeta goche hani, ebommon mesnon gaachona qaawe uruzoon goyo doyano negatone. Noochi dubbiyoona yeshaqqa wondi 350 hektaaree dambo qaawe mesnoona goocheemmo yamit raggooche, hini keterejinnet wode mirtamannet ibeeto, woye ashoona degiye hinooche waa beeti kikke hayiboo shiicheeme qeeqqe quyeechi shalligoon yeshoonooche ashingishoo quye hayiboo shaggito gub irtoo gimenooche yami igoyoo qaabe qoorooch dubbe taatoo oogeet koonjoon immi ibigetinooche baaxer getebe xuggoochooche ruuzoon na yeshet barbare goyeena'on 40 hektaaree budoon bariitoon ebi 40 hektaaree budoo bariimoonooche arooche 15 hektaaroon mesnoona lammaanooche ruuzoo and sheeqqi ejeraqqo bedditi ruuzo goochete, ebi ruuzo wotta bi goochemmona echeti bootooche arooche celle ushoo barbare daadde becheena'o eboommonoo baaro goocheto beete. Deechi dubbiye indeqeejechinoo doonoo Wondu Addemi yecheti yegoorooch dubbiye daqqoona 8200 hektaarooyi dambe showoon qaawe yarimmoona qerooch yamaa 8700yi damboo barbare shaach maayyareena'ona qereto tunoon biriichi ebinoo indittinoona teknolojiin gaachoona yeyitina'o tunoon malletetone. Qaawe goyo kicoona no yamito 8200 hektaaro no yamito. Ibiche 8700 hektaaro beddaha no hammet katto no beete. Tunebaani and oogeto no koonjito, beteley hagoor natooch teknoloji gaache hinno, hini aaf beeto, beteley yuuriya tommooch no met koonjo beete. Teknoloji mule xinqirona goyo oget shuuraro ged adachecho no tunet katto beete getone. Ebich no and 8200 hektaaro no yama begara, 40 persento geto 8200ooche, 3000 200 hektaaroon ceene package no gooch no geddet shuuraro no beeto getone. Ebich no geddet shuuraro no gawdacho no kobiriito none. Goochi qeechina'o otiijji beet xeppe umiyoona diggiti nerto eboommono gabiye sheerto halliyachemmooch koonjo immaa shuunebeeto tunoon dubbiye indeqeejechino doono Wondu Addemi xiishitone. Waanjeet gaashi biiye kittibaate mooderoon immoo bi kotoon Addii dubbiye iiwe quye koore kexo archite. Mooderoo kaamemmoch iiwe qoppechina'o ekstenshiineena'ona kittibaatoon immemmina'och shiiche archiyoon bi immoo biireete nooshunaayo Habtaam Wolde Sillaasich daakkoo beete. Addi dubbe iiwe indeqeejjech doono Garramo Gabre xooboch daneeboo gediti ibbaatoona gaashi biiyoo nallefeena otoommooch ceeshappayoona qitooch bechi beet biiyoon usho kimmi kaattoona iche beeti baxiye gaacoon dano hakkee gaatana iitone. Baxiyoon boono eeno 5 natooye dechi beetina'och icheemmo tunemmona ebiyo kicoona 25,000ye damba tunemmi nallefeena'och qocceeti kaattoona icheemmo tunoon malletoona daachittinooch ubbiyoona bi qoode heenoon keyo gaawi heitone. Ebiniti indeqeejjechino gaashi baxiye goorooch ach qachena gooppechunne mashoon ushooch tunaba bare gawaateena'on qocceeti kaattoona shuuno qaawammo tunoon malletetone. Ebina shaahe dubbiye daqqoona yecheeti yameena'on gawaatooch qanno qaawihe getona archeetoo boon kaamoon oogechitone. Ebi gaashi baxiyoon ciinnimmona shuune qoppechina'och archiyo icheta baxiye kottoon daakki mallete dubbiye iiwe koore kechi wulleno doono Mulgeeta Gezaany iche beeti archiyo gaashi baxiyoon immem iiwe aade shuune qoppechina'o, iiwe gamche shuune qoppechina'o, dubbiye shuune gawaatiye supervaayizereena'ona bare beggimi kotina'o ebi digene yechi archooch iibaariyeemina'o tunoono shalligichitone. Ebi archo gutte gemooch beddaa yageemmo tuno biirete. Shaahe haanoona Gobi dubbiyooch waanjet gaashi biiye kittibaatoon mooderoona immo kottete. Mooderoon kottitino dubbiye biltsiginne paarti gatte koore kechi koce gatte wullenoona taate degece kechino doono Dejene Fallaqine. Doono Dejene Fallaqi ebi goorooch boo gettoommon shiitina'o 5 natooye dech beet nallefeena'on kattabiyoona boono wullittinoon kechemmooch shalligichitone. Ebi mooderoona dubbiyooch 8000yi dambe nallefeena'och kittibaato icheemmone getona dubbiye taate daneemmooshe koore kexo shakki taano malletehe. Maccooch gaacoon immi beet gooreena'o andi goore teknolojiina degiyoona shittet gaacoon boono immemmooch meeti shuuneena'on gawaati beeto tunoon federaale taato archite. Dijitaalo woye andi goore teknolojiina gaaca gaace immi hinnoon shittiyoona gamiyoon diccibe bi woomon gamiye ministeero biirite. Hanoon no daneto Tophiyaan gaacoochin hiye sheqqoon Mireta Biraane giddiyemmine. Meeti gatteena'o dijitaale teknolojiin gaachoona maccooch shittet gaacoon immibe boono beemoon qiheena'o bekkeete. Ebi gatteena'oche indo gamiye ministeerone. Gamiye ministeerocha qiho teknoloji uumiyoona qeejje dayrekterenoo Kuraatu Lammi Tophi hane gaacooch boo biiritoommon ministeero gamiye qixoon kice iqqoon daakkoona teknoloji shuune shafroon gawaati beetone iitone. Ebiyo gattoona iche beet gaacoon tachoona daacheena'on ko bariyooch tuni bedane hegettitone. Teknolojiina elektironikse gamiye qixee shafreena'on gawaatoona sheeraali shuraareena'on wush yeeqanna waa beet daacho notiijjitone. Qixoon qocci beet kuxo bi beet xaa'ooch tune qocco bi hakkeem gaawe mallo beemono malletetone. Ebi teknolojiina andi goorooch 95 kishoon federaale qixee qoccechina'o goorecho tunet gommona boono qoccemmooch tunite iitone. Daakkoono gamiye kice hama dabbo ceeni kaattoona goorecho tune teknoloji shafroona gawaatiyooch qoodeech kuxina'ona teknoloji uumiyechina'ona tookki iibaariyoona shuunebeeto tunoon architone. Tophiye hane gaaco ibbaatit qixee qoccechina'o boono qoodoona aaf beet qixee qocci hinno kaameto toonone iiteete. Hini aaficho qixee kice hinno giixe gattooch ashoon iibbiyaanoona barbere qaawiyaan woxxooch duppi beeto tunoon shalligichiteete. Andicho wotta goorecho tunet kaattoona qocco hakkeem shuuno halliyoona kettoona qocco hakkitoon iiteete. Daakkona ebga ceetacho qixon qoccibeet kuxina'on kuphiyemmone gettiteetem. Isporte hano waanno beshemmona Kaf guude qeejjo 2017 maare natti woraafe baate kowaase tophiyoona daachon koberi wottet Gimbi Daadibenna Bixxi dubbiye guuphon qeeci hinnoona iibbitem. Ebi shampiyonona Gimbi Daadiben guupho ikkinno keeyona xoofon tiijjito tunemmona Bixxi dubbiyo wotta keejjino tune kaayon dambittinona toocite. Hano noo shunayo antene fiqaadichone sheqqoon miiret maammi giddiyemmine. Andi gooroch isporto iiwon quyet ashittinoona beemoy beshitam gamiye dane budoona showe ikonomi dicoch ooge heeno kaachi beetam. Ebichi xaphoona hadur 2017 maare natti woraafe daqqoona giit kileebena ochi shampiyonona dambittinoona beshoona xoofoona meedaaliyon wojjet Gimbi Daadiben baate kowaase guuphona keejjine daqqon yechi beshit Bixxi baate kowaase guuphoch Kaf guude qeejjo iibbe shafron gedditam. Iibbe shafro showe geenena ochi indiiriyoono qechetam. Kafe anaamo shiijjeba. Anaamo shiijje iniye ashshowooch hammi ebi shaahe moon nooch bi hallito Yeer ebin nooch gub wochaaya. Andori cii beetina'o ebina aafan beetan gub wottaayeta. Innoon iibbiit no guude ukkireena'on Yeer nooch quyeba. Boono aayon Yeer duubiyaaya. Woddo yulleteete, woddo ajjiteete, no bushiisheena'och, no maccoch woddo yulleteete. Yeer wotta ebiye beshe daachoon deebireesh booneshin imirikkiyemmo noon tuniiba. No bushiishoon Yeer kuphiiba. Boono hammi beetooch aafe beeta. Ubbe Kafecho bi hammi bee xaa'ooch bulla bi ibbaateta shaawa. Bi ibbaateto kiiho noo cimmo nooca. Bi xaaweto bulla kaameba. Wotta hin noo ukkireena'on Yeer nooch. Boono yamiton nooch toociiba. Boono shalligoo nooch kaameba. And ebi kupphe goorooch, bejeto ciit goorooch, ebi shaahon tabeete inoche nooch wodde yullo yulletote Yeer itto idimoon nooch yagiiba. Noon shacceemmon Yeer ok wokkiiba. Gondoon xawi beeton, gondoon shalligi beeton Yeer no waane ok wokkiiba. Noon Yeer ikkochiba. Noon Yeer echiiba. Yeer noon no raggo shoodoon geda. Ubbe no 17 mawaaqiroochona illa bulla beeto Kafechone, Yeer Kafechon uumiiba. Kafi macco ejjo qaataaya, eeyo qaataaya, meeno qaataaya, maxxaaya, shaacaaya, shachewaaya, du'aaya. Bi shiito bulla biich aafeba. Noon yaabi beetina'on Yeer nooch quyeba. Hin boono beetoye besho dambe daqqo shagire noon besho yaabiyemmo tune beetan gub wottaayeta. Yeer boonishin gub wochooch shalligi beeton biin gub wochiba. Yeer nooch diggoon halliba. Imiroon halliba. No kitaamito nooch diggaba. No macco nooch diggaba. Gonde biyo, gonde erto, gonde mooyo no showoche Yeer biin wokkiibe. No taatoona noonnon Yeer shuniiba. Maccoona taatoonon Yeer echiiba, shoodiiba. Yeer diggoon halliba. Imiroon halliba. Wotta hin gutte dubbiye bushiisheena'o ando waammooch boono hammimmona Tophiye daqqoona, Tophiye kilebooch beshere. Aroye besheresh, aagetoch hamiresh. Wondo gette taane Gimbochena, Arsenaloch, Manchesteroch, ebiye beshe kileboch giiresh no Kafin ceekkiyemmo tune beeta. Nooch doolaaro deebeeta. No kitaamiton ceekki beeta. Gub wottaayeta. Boono baato, boono kisho, boono aafo Yeer boonoshin quyeba. Tiishaayeta, iritiyaayeta, du'aayeta, ogen oggusho, no bullin ikkochiban shaccaaya. Iibbe shafrooch danoona waama diggoona waatote immi wochon beshit Kafi guude inde qeejjichino doono Indashaw Kabbad guudo beshet dabbe keejje natnoch woraafe shampiyono bi tunoona bo imiroono biritonem. Hadur 2017 maare natti guudo daachon kobereyon dabbete it inde qeejjichinom. Ebno shampiyono tunet Gimbi Daadiben baate kowaase guuphona ebommono woraafe daqqona keejjine daqqo yechi meedaaliyon wojjeti Bixxi baate kowaase guuphon waama imirtote immi bo naadono biritonem. Inde qeejjichino bo yibbaatona isporto ikke shawech beeti biich gaacon malletona dabbem goorocho shaahe daachino woyemmoch kuphi shuuno qaawiheeno tonem. Hadur natoch woraafe shampiyono tunet Gimbi Daadiben baate kowaase guuphona keejjine daqqo yechi toocit Bixxi baate kowaase guupho boono danet daachona dawushano waammocho beshe daachon deewoch kuphi shuuno boonishwaane qoyemmo tunono gettitonem. Inde qeejjichino doono Indashaw Kabbad guude taatona ubbe Kafi macco isporte gattoch qaawammi degon geddemmocho shalligichitonem. Woraafe shampiyono tunet Gimbi Daadiben baate kowaase guuphoch 200,000na keejjino kechi beshet Bixxi baate kowaase guuphoch 100,000 biroon Kafi guude inde qeejjichino doono Indashaw Kabbadina Kafi guude taate inde ceekkechino doono Axnaafu Hayile kishoche kaachechino daammitetem. Iibbe shafro kaamemmoch Kaf guude qoco turizmona isporte yaabo ooge henon kechitem. Iibbe shafroch Kaf guude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbad, guude taate inde ceekkechino doono Axnaafu Hayile, guude iibaareech kuxino kaabine nayina'ona gutte dubbiyena'ochi iibaareechino'om showe geeneena'ona harichechino bomono kaachechino bare ceego giit iibbeena'o dane qoodetetem. Shuuchet noo ade dabbechina'o tanachichino qanna etaanena'o dambayito dabbitina'on shaaheete haanena'o giddiyo nattooch na tokka yagtota Samuel Qoccitane. Echino ade qannaena'o dabbiyemmina'one. Gallaame gooro tuneba.